Bampangi batondama, bana ya Nzambi, kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya 17 ya mvu B. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubingisa beto na kusamba, na kuyindula ye na kusala kisalu, na mpila nde madia kuvanda sambu na konso muntu. Na mukanda ya ntete, mambu ya nkumbwa, beto kele kuwa nde mpangi mosi kunataka mampa 20 kuna na profeta Elizea, bonso dîme na yandi. Ye mampa yina, profeta Elizea mene kusonga na nsadi na yandi na kukabisa yo na bampangi, na bantu ya nkaka 100. Ye nsadi kele kutuba nde: Mais mampa 100 talunga, bantu kele 100, mampa kaka 20, takulunga ve na bantu. Kansi profeta kele kusonga yandi: Pesa yo na bantu bo kudia. Bantu kudiaka, ye madia ya nkaka kubikalaka. Bampangi batondama, na mukanda yayi beto kele kuwa ye beto kele kubakisa nde mambu ya kukonda mvutu na Nzambi yo kele ve. Na Mfumu Nzambi, mambu yonso kevandaka ti mvutu. Kima ya mpasi kele ve, kima kukonda na mvutu kele ve. Yo yina mankumbwa yayi ya profeta, na munoko ya profeta, ya profeta mene kusala, yo kele kusonga ngolo ya Nzambi. Yo kele kuyibukisa beto ye kusadisa beto na kukwikila nde ya kieleka Nzambi kele kusala. Mais Nzambi kele kusala nkatu ngolo na beto ve. Nzambi kele kusala na mpila beto kele kukangula ntima, na mpila beto kele kusala kisalu na kupesa mbuma ya kitoko na luzingu na beto. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, nsangu ya mbote ya bubu ikele Santu Yoane kele kusonikila beto yo na kapu 6, nzila ya kutanga 1 tii kuna 15. Bubu yayi, beto kele kuyantika kapu yayi ya 6, ye lumingu kele kukwisa takuvanda kaka mpi kapu ya 6, mais na bandonga kele kufula. Bubu yayi, na mukanda yayi, na nsangu yayi ya mbote, Kristu mene kusala bidimbu, bidimbu yayi ya nkumbwa, kidimbu yayi ya nene nene, ya kukumisa mampa kaka tanu, yo kukuma mingi, bantu kudia bo fuluka, nkaka kubikala; bambisi zole, yo kukuma mingi, bantu kudia, nkaka kubikala. Kansi, nde Yezu kusala kidimbu yayi ya nkumbwa, yandi mene kusonga na bantumwa nde: Beno kupesa bampangi yayi madia. Bisika kele ya ntama ntama, bo lenda kukwenda diaka ve, beno pesa bo madia. Philippe kutuba nde: Mais Mfumu, ata bantu kusala bisalu bilumbu kwa, mbongo yina talunga ve na kupesa madia na kibuka yayi ya bantu mene kufuluka awa. Kansi Andrea kele kutuba: Mfumu, kele ti leke mosi awa kele ti mampa tanu ti bambisi zole. Kristu mene kutuba: Beno nata yo kwaku na mono. Yandi mene kuzangula meso na zulu, yandi mene kuvutula matondo, yandi mene kusambula yo, yo mene kukituka mingi, mingi, mingi. Bantu mene kudia, ya nkaka mene kubikala. Bampangi batondama, na kidimbu yayi ya nkumbwa, ya mampa mene kukuma mingi, ya mbisi mene kukuma mingi, Kristu mene kusala yo na mampa yayi tanu ya leke ya vandaka ti yo ti bambisi zole. Na mpila nde beto fwete vanda ve kaka kukingila babidimbu ya nkumbwa, bamiracle. Kansi miracle fwete kusalama na luzingu na beto ya konso kilumbu. Beto fwete kusamba na mpila nde Nzambi kusantisa luzingu na beto. Yandi kusantisa konso lumbu ya beto kele kuzinga, na mpila nde beto kusala ya kieleka kisalu na beto bonso bakristu. Kisalu ya kupesa madia na bantu kele na nzala. Kisalu nde bantoto na beto kuzwa mambuma ya kitoko. Bampangi batondama, bubu yayi kana beto mene kutala, banganga-mayele kele kutuba nde na ntoto ya Afrika, bantoto ya bantu fwete kusala agriculture, ya bantu fwete kusala bilanga, yo kele 60%. Kansi bubu yayi, ntoto ya Afrika kele kuzwa bamadia kele katuka mabwala ya nkaka. Kele ku importer madia, kubaka madia na mabwala ya nkaka. Tala bubu yayi, Afrika kele kudia loso kele kukatuka na Azia. Yo kele nsoni mingi. Beto kele ti bantoto ya mpila na mpila. 60% ya ntoto mvimba, Afrika kele ti yo, 60% ya agriculture. Bampangi batondama, yo kupesa beto mayele, yo kubalula beto ntima, yo kusadisa beto nde beto kubaka kisalu na beto na maboko. Kristu mene kusala kidimbu yayi ya nkumbwa na mampa yayi tanu ya leke vandaka ti yo, ye mbisi zole. Ya beto kele kusala kisalu yayi, beto fwete kufuluka na mbandu ya nsadisa. Beto fwete kusadisa bampangi, na mpila nde luzingu na bo kusoba na mambu kele kutala kimpwanza, ye mpi kimvwama. Yo kele nsoni ti mawa mingi na kumona nde mabwala na beto mingi kele na mpasi, kele na bunsukami ya nene nene. Yo kele mawa mingi. Kana beto mene kutala nsi Kongo, bunsukami ya nene nene. Sambu na nki beto fwete kuvanda bansukami? Sambu na nki beto fwete konda na madia? Beto kele kupesa nsoni na Mfumu Nzambi, yai mene kusambula beto, yai mene kupesa beto nsi ya kitoko, yai fwete kubuta mambuma ya konso lumbu. Nzambi mene kusambulaka beto. Ye beto kele kukingila yandi diaka nde yandi kusadila beto. Nzambi kele kusala kisalu yai konso kilumbu na luzingu na beto. Kansi yandi kele kukingila beto nde beto kubaka kisalu yina na maboko. Beto kubaka kisalu yina na maboko, na mpila nde beto kubalula ntoto na beto, yo kukuma ntoto yina kele kubuta mambuma ya mpila na mpila ya bantu fwete kudia. Sambu konso muntu kele na nswa ya kudia madia ya kufwana, na mpila nde yandi kuzinga na ngemba. Bampangi batondama, na ntwala ya Mfumu Nzambi, kima kukonda mvutu kele ve. Ya beto kele kumona nki mutindu kaka mampa tanu ti bambisi zole, kansi bantu mene kudia, ya nkaka mene kusala nki? Mene kubikala. Bampangi batondama, kana bantu mene kukumaka kudia na ba délestage, yo kele nsoni mingi. Kana mama mene kulamba luku, mene kulamba madia, bana mene kudia, ata kima mibikala diaka na nzungu ve, disongela bo mene kufuluka ve. Bampangi batondama, nsangu yai ya mbote ya bubu yai kele kubinga beto na kusala kieleka kisalu, na mpila nde beto kukwenda na ntwala. Yo yina nsangu ya mbote ya bubu kele kubinga bamfumu ya luyalu ya mabwala na beto na kusala kisalu ya kieleka, na mpila nde bumvwama ya konso nsi, ntete ntete bumvwama ya nsi Kongo kubuta mambuma, mambuma mingi, na mpila nde bampangi ya kele kuzinga na ntoto yai, bo kusadila yo, bo kuzwa bisalu, na mpila nde bo kusala luzingu ya kitoko, luzingu ya kimpwanza, luzingu ya bunsukami ve, luzingu ya kukonda mbongo ve, luzingu ya mpasi ve, kansi luzingu ya kiese. Nge lenda kwenda ve kusamba konso kilumbu, na divumu na nge madia kele ve, nge tavanda kulala mampongi, nge tasamba ve. Bampangi batondama, bubu yai Kristu na miracle yai, na kidimbu ya nene mene kusala na kubalula mampa ye mbisi mi kukuma mingi, bantu kudia kufuluka, ya nkaka kubikala. Kristu kele kubinga beto nde beto wa kaka nzala ya madia yai ya ntoto ve, kansi mpi madia ya zulu. Beto kuwa nzala ya busantu, nzala ya lutondo ya nkenda ya Nzambi. Na mpila nde kana beto mene kuwa ya kieleka nzala yina ya busantu, nzala ya lutondo ye nkenda ya Nzambi, beto tavanda ti kikesa ya kusala ya kieleka kisalu na zina ya Mfumu Nzambi, na kidimbu ya kukaba. Beto tavanda na ngolo ya kukabisa mambuma bisalu na beto ti bampangi ya nkaka, na mpila nde beto kuzinga na ngemba mpi na lutondo. Mukanda ya zole ya bubu ya Santu Polo na bakristu ya Efezo, Santu Polo kele kusonga na beto nde beto fwete kuzitisa luzingu, na mpila nde beto kuzinga na bumosi ye na ngemba. Kana bantu kele na nzala, bo tazitisa luzingu nki mutindu? Kana bantu kele na nzala, bo tazinga bumosi nki mutindu? Santu Polo kele kubingisa beto na kuzinga bumosi, na kuzinga na ngemba, na luzingu ya kuzitisa ya kieleka yai nki luzingu. Yo yina, bubu yai mikanda ya santu mene kubinga beto ya kieleka bampangi nde beto kuwa boma ve na kusala kisalu, na mpila nde ntoto na beto kubuta mambuma mingi yai tapesa madia na konso muntu. Mambu ya kukonda mvutu na ntwala ya Nzambi yo kele ve. Beto kangula bantima na beto ya kieleka, beto kubaka kisalu na beto na maboko, ya beto kele kusamba nde Mfumu Nzambi pesa beto madia na beto ya konso kilumbu, disongidila nde santisa bisalu na beto, sambula bisalu na beto, na mpila nde yo kuvanda bisalu ya kieleka bantu ya mayele, bayai kele kutransformer, kubalula, kuyidika bansi na bo, na mpila nde konso muntu kuzwa madia, na mpila nde bantu kuzwa bisalu, luzingu na bo kutoma, kuvanda luzingu ya ngemba, kuvanda luzingu ya kiese, na mpila nde bo kele kukaba ti bampangi, na kiese yonso, na ngemba yonso, na masonga yonso, ye mpi na luzitu yonso. Yo yina beto kuzwa ya kieleka nzala ya busantu. Nzala ya kieleka busantu. Misa ya beto kele kusamba, kimenga misa ya beto kele kutambika, kele kisika ya nene nene ya Kristo kele kupesa beto mampa yai ya zulu. Beto kundima yo, beto kubaka yo na kivuvu ye lutondo, nde luzingu na beto kusoba ya kieleka. Yo ina mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen.